ज्वजलपा, जि शकुन्तला। सः अभिव्यक्तिया माध्यम खः। हरेक प्राणीया थःगु सः दु। हरेक सःया थःगु मू दु, थःगु महत्व दु। नुगलं पिज्वइगु सः थीथी माध्यमं हलिमय् ल्यनाच्वनी। जीव जगत व समाजया निंतिं थ्वयाच्वंगु सःयात छिकपिनिगु दथुइ ब्वयेगु छगू कुतः खः, हलिमय् थ्वयाच्वंगु सः। समाज व जनताया निंतिं सांगीतिक ख्यलय् प्रगतिशील म्ये हालाः थःगु सः न्यंकाच्वंम्ह छम्ह हनेबहःम्ह व्यक्तिया सः थौंयागु हलिमय् थ्वयाच्वंगु थुगु ब्वय् ब्वयेगु जुइ। इन्द्रेणी सांस्कृतिक समाजया नायः नापं नेपाल भाषा एकेडेमीया दांभरि हनेबहःम्ह संगीतकार नापं म्ये हालामि वीर प्रसाद भन्सारीजुया नुगः खँ थौंयागु ब्वय् ब्वयेगु जुइ। वय्कः नापंया खँल्हाबल्हा न्ह्यब्वयेगु न्ह्यः दकलय् न्हापां वय्कःया छपु म्ये न्यनेगु जुइ, न्यनादिसँ। बुलुहुँ बुलुहुँ नु रे पासा, बुलुहुँ बुलुहुँ नु। छपला ल्यूने निपला न्ह्यःने, पला मदुंकनु, पला मदुंकनु। बुलुहुँ बुलुहुँ नु रे पासा। आजु मथ्यंतले हारे मचासे, त्यानु मचासे नु। आजु मथ्यंतले हारे मचासे, त्यानु मचासे नु। पखा ध्याच चितुमतु चिका, थःगु हे पलखनु, थःगु हे पलखनु। बुलुहुँ बुलुहुँ नु रे पासा, बुलुहुँ बुलुहुँ नु। नकतिनि तसकं लोकंह्वाःगु नुगलय् थीगु प्रगतिशील म्ये न्यंका हे दिल। इसासःया प्रस्तुति कथं छुं ई न्ह्यः जक गुजय मालाकारया लसय् हंगु थीथी स्रष्टापिनिगु सलं छगू सांगीतिक ज्याझ्वः क्वचाय्कादिल। उगु ज्याझ्वः तःजिक व गेसुलाक क्वचाःगु नं दक्वस्यां नं स्यूगु हे जुल, स्वः वःगु हे जुल। इसासःया नुगलय् उकथंया ज्याझ्वः छाय् यायेमाल धकाः चाहिँ बिचाः ब्वलंगु खः? आ, छगू इसास चाहिँ जन्मजात हे जनताया सांस्कृतिक ज्याझ्वः न्ह्याकुं न्ह्याकुं हे संघर्ष याये थन तक थ्यनाच्वंगु खः। हजुर। अले चाहिँ गुजय मालाकार संगीतकारया यक्व कलाकारपिन्सं म्ये हाले धुंकल। तर व छरपष्ट, गुलिस्यां छपु न्यनी, गुलिस्यां निपु न्यनी। हजुर। व फुक्कं न्यंगु ला खइ मखु। अले चाहिँ गुपति म्येत चाहिँ प्रचार यायेगु नं आवश्यक दु। हजुर। व हिसाबं छथाय् तयाः यक्व दर्शकतय्त चाहिँ गुजयजीपति संगीतया रसास्वादन गु याकेगु तातुना खः, परिचय यायेगु तातुना खः। हजुर। उकथं चाहिँ व कार्यक्रम यायेमाःगु महसुस चाहिँ जुयाच्वंगु खः। हजुर। 2-3 घण्टाया उगु ज्याझ्वलय् मुक्कं यानाः 17 पु म्ये प्रस्तुत जुल। छु धात्थें छिसं कयादीगु आजु व इसासं काःगु आजु चाहिँ पूवंगु दु ला? इसासयापति आजु कथं ला अथवा परिवर्तन खासै मजूनि, तर अर्थया अर्थ निराश जुयाः सुंक च्वनेगु खँ नं मखुत। हजुर। थ्व ला निरन्तर वनाच्वनीगु चिज खः। सामाजिक विकृति विसंगति विरुद्ध झीसं सांगीतिक रूपं न्ह्याः वनाच्वनेमाःगु जुल। न्हू न्हू कथंयापति विसंगति नं वये फु, वये जुल। हजुर। अझ थ्व चाहिँ दीगु चिज मखु, थुके निरन्तरता दइ। निरन्तरता जुयाः तुं च्वनीगु जुल। गु जिया खनाच्वना, छुं नं ज्याझ्वः न्ह्याकेमाल धाःसा, विशेष यानाः सांगीतिक ज्याझ्वः न्ह्याकेगु निंतिं चाहिँ थीथी संघ संस्था ग्वाहालि कयाः ज्याझ्वः यानाच्वंगु खनी। अले ज्याझ्वः जूगु थासय् चाहिँ उगु संघ संस्थायापति विज्ञापन नं झीसं खनाच्वनागु जुल। तर उखुन्हुया ज्याझ्वलय् अज्याःगु छुं कथंया विज्ञापन नं खने मदु, सुयागु ग्वाहालि ज्याझ्वः न्ह्याकूगु धकाः नं व वाचन मजुल, उच्चारण नं मजुल। मुक्क यानाः टिकट मियाः हे उगु ज्याझ्वः ग्वसाःगु जिं ताय्का। गथे यानाः सम्भव जुल मुक्क यानाः टिकट मियाः हे व सांगीतिक ज्याझ्वः ग्वसाःगु यात? आ, छौ झीपिं इसा स्वयं नं जनताय् विश्वास याइगु संस्था खः। हजुर। जनताया हे भरोसा, जनताया हे साथ कयाः जक झीसं यायेगु खँ खः। हजुर। आ, विज्ञापनया सवालय् चाहिँ गथे धाःसा, इसासं चाहिँ निश्चित रूपमा चाहिँ थ्व मादक पदार्थतय् पति, हजुर। मनूतय्सं बियर स्पोन्सर कयाः प्रोग्राम भव्य याः स्वइ, लाखौं लाख नं काइ। हजुर। तर झीत ब्यूवःसां चाहिँ झीगु कायेगु योजना मरु। झीसं चाहिँ व विज्ञापन सामाजिक विकृति चाहिँ छु ज्याखँ याइ धइगु पति झीत मान्यता दुगु कारण चाहिँ व, हजुर। बियर चाहिँ इसासया कार्यक्रमय् चाहिँ एलाउड मरु। अज्याः चाहिँ विज्ञापन मकयाः जनताया भरोसा, टिकट मियाः चाहिँ यायेगु आत्मबल गु दु खः। हजुर। व उके चाहिँ उखुन्हुया कार्यक्रम चाहिँ पूवंकाः दु। आ, व पेय पदार्थया पति जक विज्ञापन मखु कि छिकपिन्सं नगरपालिका च्वना, नगरपालिका लिक्कसं हे ज्याझ्वः ग्वसाः ग्वयादिल, न्ह्याकादिल। अथेसां नगरपालिका ग्वाहालि याना मदीगु खः कि वा नगरपालिकाके छिकपिन्सं चाहिँ इनाप याना मदियागु खः, व चाहिँ छु खः? व झीसं छौ अवश्य जिज्ञासाया खँ नं जुल व। एकदमै खः। झीसं चाहिँ थौ स्थानीय सरकार धाःम्ह नगरपालिका खः। हजुर। आ, नगरपालिका हारगुहारया लागि अपिल ला झीसं अवश्य यायेमाः। इसासं नं यानागु दु। हजुर। वंला। अले वय्कःपिन्सं ग्वाहालि याये धकाः आश्वासन नं बियादीगु खः। पू चाहिँ मवनी। निकट भविष्य पूवनी नं जुइफु। जुइफु। हजुर। आ, छाय्धाःसा छम्ह कलाकार कलाया साधना यानाच्वनी। देय्‌यागु हे तिसा कथं नालाकाइ जुल। वय्कःपिनिगु त हःपाः बीगु निंतिं जनता जक मखु, थीथी निकाय, झीसं स्थानीय सरकारयात, स्थानीय हामा कथं नं काइ। छगू देय्‌या हामा कथं नं झीसं नालाकाया च्वनी जुया चाहिँ वय्कःपिनिगु ग्वाहालि तिबः चाहिँ गुलि माः थें ताय्कादिया? स्थानीय निकाय। हजुर। ग्वाहालि धइगु चिज ला स्थानीय निकायनं चाहिँ संघ संस्था गुकी अतिरिक्त क्रियाकलाप, खेलकुद ला, संगीत ला, साहित्य ला। हजुर। स्थानीय निकायनं चाहिँ व भौतिक पूर्वाधार जक निर्माण यानाः विकास चाहिँ जुइ मखु। व जक विकास मखु। झीगु समाजय् चाहिँ छौ खालुपति सकारात्मक सोच, सकारात्मक शिक्षा, उके व धइगु चिज मनूत छौ चिन्तन लेभलय् विकास याये धइगु छौ साहित्य, संगीत व खेलकुद गुकिं चाहिँ समाजयात अनुशासित याइ। हजुर। निश्चित रूपमा अनुशासन मरुपिन्सं खेल नं म्हिते फइ मखु, अनुशासन मरुपिन्सं म्ये नं हाले फइ मखु, बाजा नं थाये फइ मखु। पक्कै नं। व कारणं यानाः चाहिँ समाजयात अनुशासित याइ। हजुर। थ्व पक्षय् नं स्थानीय निकायनं चाहिँ एकदम गम्भीरपूर्वक ध्यान तयेमाःगु चाहिँ महसुस। वाः चायेकेमाःगु खँ जुल। हजुर। गु सलंसः मनूतय् दथुइ सांगीतिक प्रस्तुति जुल। व कथंया ज्याझ्वः थौंया इलय् आवश्यक जू कि मजू, गुलि सान्दर्भिक थें छिसं ताय्कादिया, छाय्धाःसा थौंकन्हय् ला ल्हातिल्हाति हे मोबाइल दयेधुंकल। न्हापा थें न्ह्याइपुगीगु निंतिं छथाय् हे च्वनेमाः धइगु नं मरु। थःगु इच्छा कथं चाहिँ न्ह्याइपुगीगु साधन त अप्वः दयेधुंकल, माध्यम त अप्वः दयेधुंकल। व कथंया ज्याझ्वःया आवश्यकता चाहिँ गुलि दु थें ताय्कादिया? आ, थ्व मनूतय्के थौंकन्हय् ल्हातय् ल्हातय् कार्यक्रम स्वयेगु दु। ल्हातय् ल्हातय् चाहिँ मोबाइल दुबलय् चाहिँ मनोरञ्जन यायेगु ला दत। हजुर। तर गु चाहिँ प्रत्यक्ष रूपमा न्ह्यःने कार्यक्रम स्वयेबलय् गु छौ खालु आनन्द अनुभूति मोबाइलय् स्वयाः वइगु। पक्कै नं। अज्याः चाहिँ थ्व कार्यक्रम जरुरी दु। कन्हय् वयाः चाहिँ मोबाइल स्वयाः म्वः मदयाः थ्व लाइभ कार्यक्रम गन गन दु अन स्वः वनीगु बानी नं जुइफु सम्भावना दु। हजुर। अय् सम्भावना छिसं ताय् खंकादिया। अथे खःसा गु उखुन्हु कार्यक्रमय् झायादिल, स्वकुमिपिन्सं, मे न्यनामिपिन्सं, सुनां छिकपिन्त व कलाकार संगीतयात माया यानादी, वय्कःपिनिगु बिचाः चाहिँ छु दु, वय्कःपिन्सं छु धयादिल ले? अप्वः उखुन्हु ज्याझ्वः स्वयादीपिं दर्शकपाखें चाहिँ जिं सल्लाह सुझाव त, बांलाः धइगु प्रतिक्रिया त न्यनागु जुल। हजुर। अले चाहिँ जितः चाहिँ छगू छु अनुभव जुल धाःसा, झी इसासं प्रस्तुत यानागु कार्यक्रम त, तःमुँज्यात याये धुन। न्हापा ला चाहिँ एकेडेमी तकं प्रोग्राम तकं याये धुन। आ, भतिचा थन्थाय् चाहिँ किपुइपिं पासापिं एक्टिभ जुयाच्वंगु कारणं, किपुइपिं पासापिं एक गठयागु कारणं यानाः चाहिँ कीर्तिपुरय् सीमित कार्यक्रम जुयाच्वन। निरन्तर जुयाच्वंगु दु। हजुर। अले जिं छु जोडे यायेत्यनागु धाःसा, 6 वर्ष न्ह्यः झीसं मिसापिं कलाकारपिनिगु जक थन हिलसाइड होटलय् चाहिँ टिकट शो याना। 175 जनायात झीसं डिनर सहित प्रोग्राम क्यनागु मिसा सः धकाः। हजुर। व नं अत्याधिक सफल जूगु जुल। अले चाहिँ व प्रोग्रामया चाहिँ प्रभाव चाहिँ जिं छु खना धाःसा थ्व प्रोग्रामय् खना। उबलय् टिकट कयादीपिन्सं फुस्यां काःगु दु। हजुर। उगु इलय् 175 जना ब्वति काःगु जुल धाःसा, नकतिनि क्वचाःगु प्रोग्रामय् व स्यां डबल। 400 थुं चाचु दु। 400 सिबें अप्वः। अप्वः दु। टिकट मियाः हे। टिकट न्यानाः हे ज्याझ्वः सुथां लाः। स्वयेत झायादिल। अले सुथां लाक्क क्वचाःगु नं जुल। हजुर। आः इसासया मेगु योजना चाहिँ छु दु? नकतिनि आः छगू ज्याझ्वः ला क्वचाये धुंकल। आः बांबांलाःगु ज्याझ्वः वये धुंकाः स्वकुमिपिनिगु नुगः चाहिँ आशाकुति जुइ खनी। एकदम। पक्का जुइ। अले आः इसासं चाहिँ मेगु आः छु हइ धकाः पियाच्वंपिं नं दइ जुइ। हजुर। छु बिचाः दु, छु योजना चाहिँ दयेकाच्वनादीगु दु? आः झी वार्षिक साधारण सभा याना, हजुर। निश्चित प्रोग्राम थ्व थ्व यायेगु धकाः झीसं सामान्य खाका तयार यानातयागु दु। हजुर। व मध्यय् नं झी गुजेजीया एकल संगीत झीसं प्रस्तुत याना। आः झीसं चाहिँ समाजय् चाहिँ कलाकार आः दुपिं नं चाहिँ उमेर वंसे बुढा जुया वंलिसे ला, आः झी थःया नं 67, 68 दये धुंकल। हजुर। कन्हय् भविष्यपिं पुस्तायात हस्तान्तरण याये मफुत धकाः धाःसा थ्व प्रोग्राम नं न्ह्याइ मखु। न्ह्याइ मखु। व हिसाबं झीसं छु सोचे यानागु धाःसा बाल कलाकार, बाल दिवसया उपलक्ष्यय् नं बालबालिकातय्त हे छगू प्रोत्साहित यायेगु कथं चाहिँ झीसं बाल कार्यक्रम सुरुवात याये धुन। हजुर। व सुरुवात आः निरन्तरता बीगु छगू व निर्णय जुल। अले झीसं किपूया 46 सालय् जनआन्दोलनय् शहादत जूपिं शहीद प्यम्ह दु किपुली। हजुर। वय्कःपिनिगु लुमन्तिइ नं चाहिँ झीसं आःतक सांस्कृतिक श्रद्धाञ्जली कार्यक्रम धकाः चाहिँ निरन्तर बियाच्वनागु दु। हजुर। व थें तुं अले चाहिँ झी थ्व इसासया चाहिँ छगू पाटो, छगू संगीत जक मखु, नृत्य विधाया पट्टि झी हरिकृष्ण दर्शनधारी धाःम्ह जनगुरु। हजुर। जनगुरुया उपाधि झीसं बियातयागु दु। वय्कलं स्यनादीपिं शिष्यत थन यक्व दु। हजुर। हुलाप्याखं हुइगु अथें चाहिँ उकी क्लासिकल बेसय् भरतनाट्यम तक चाहिँ झीसं छगू दर्जन मयाक कलाकारत उत्पादन यानागु दु। वय्कःपिं थौंकन्हय् चाहिँ स्कुल क्षेत्रय् चाहिँ रोजगारी यानादीत सक्षम जूगु दु। हजुर। इसासया पट्टि प्रडक्ट। प्रडक्ट। होला। हजुर। उकथं चाहिँ संगीतय् नं दु। संगीतया प्रडक्ट नं थौंकन्हय् म्युजिक टिचर जुया थौंकन्हय् जुया, अथे गुजेजी स्वयं उदाहरण खः। हजुर। होला। हजुर, हजुर। व थें तुं हरिकृष्ण दर्शनधारीया लुमन्ति झीसं दँय् दँय् कार्यक्रम याना वयाच्वनागु दु। चिधंगु वा तःधंगु, पिने वा दुने, झीसं अवस्था अनुसार याना वयाच्वनागु दु। थुसी छकः चाहिँ छु यायेगु बिचाः का धाःसा, गुलि नं चाहिँ झी गुजेजी मार्फत संगीत जूगु बाल म्येत दु। व म्ये नेवाः भाषां नं दु, खय् भाषां नं दु। हजुर। उकी चाहिँ छगू गुरुयात लुमंकाः अन्तर स्कुल नृत्य प्रतियोगिता छगू यायेगु आजु ज्वनातयागु दु। धेंधेंबल्लाः हे जुइ। धेंधेंबल्लाः यायेगु कथं। गुलि लिपा जुइ जुइ थ्व? आः थ्व चाहिँ बाल बाल दिवस लसताय्। बाल दिवस व चाहिँ जनगुरु, नृत्य गुरु चाहिँ श्रावणं मरु जुल। हजुर। बाल दिवस चाहिँ भाद्रं जुल। व बिचय् श्रावण भाद्रय् दथुइ जुइ जुल। दथुइ, दथुइ चाहिँ यायेगु पट्टि तातुनातयागु दु। हजुर। भलसा काये, उगु ज्याझ्वः नं सुथांलाक, हजुर, न्ह्यायेमा। आः गु छिसं नं धयादिल, छिसं खनाच्वंगु नं जुल। इसासयापाखें थीथी ज्याझ्वः जुयाच्वंगु दु। हजुर। शहीदया लुमन्ति जुल, स्रष्टापिनिगु हनाबना जुल, नापं मिसा कलाकारपिनिगु प्रोत्साहनया निंतिं ज्याझ्वः नं यानाच्वंगु हे जुल। मदिक्क ज्याझ्वः खनाच्वंगु जुल, मखु ला। थुगु ज्याझ्वः यायेगु गु छु सांगठनिक स्वरूप जुइस्यां न्ह्यः थीथी कलाकारपिन्सं थ्व इन्द्रेणी सांस्कृतिक समाज ग्वसाः ग्वयेमाः धकाः व बिचाः चाहिँ गुकथं ब्वलन? इन्द्रेणी सांस्कृतिक समाज गठन जूगु हे जनताय् सांस्कृतिक अभियानत न्ह्याकेगु, सांस्कृतिक आन्दोलनत यायेगु, थुकिया लागि हे जन्मे जूगु संस्था खः। हजुर। अथेति थुकिं चाहिँ हर बखत कार्यक्रम सोचे याइबलय् चाहिँ छगू चाहिँ सामाजिक दायित्व कयाच्वंगु दु। व, हजुर। ढंगं न्ह्याः वनाच्वंगु दु। उकथं न्ह्याःगु जुल। इतिहास लुमंके माल धाःसा, न्हापाया दिं लुमंके माल धाःसा, गु आः छि छम्ह नायः जुयाः इन्द्रेणी सांस्कृतिक समाजयात कःघाना च्वनादीगु दु, हामा कथं न्ह्याका च्वनादीगु दु। दकले न्हापा इतिहास स्वइबलय् रायन श्रेष्ठ, हजुर, संस्थापक जुयादिल। व बिचाः चाहिँ गथे जुल कि आः झीपिं संगठन कथं न्ह्याः वनेमाः, थीथी कलाकारपिं छथाय् च्वनाः चाहिँ छगू संस्था निस्वनेमाः धइगु बिचाः चाहिँ गथे याना वल? पञ्चायत इलय् यागु खँ खः थ्व। इसास गठन जुइ न्ह्यः झीके थन किपुली जनसांस्कृतिक दबू धकाः दु। अले चाहिँ यलय् क्षितिज परिवार धकाः दु। हजुर। ख्वपय् जुनेली परिवार धकाः दु। व थें तुं विभिन्न जिल्लाय् नं अय् परिवारत यक्व दु। हजुर। अले गु परिवार झी थन जनसांस्कृतिक दबू थें तुं जनता सचेतना यायेगु, उ अवस्थाया शासकया विरुद्ध चाहिँ कार्यक्रम छेडय् यायेगु पति गु यानाच्वंगु कारणं यानाः चाहिँ पुलिस धरपकड चाहिँ यक्व ब्यवहार याना। हजुर। आः, पासापिन्सं चाहिँ बचय् यानाः यंके थःथासय्। जिमित स्टेजय् तक नं घेरा याः वः। हजुर। थ्व चिचिधंगु संस्था जुयाच्वंगुलिं यानाः चाहिँ थ्व धरपकड याइपिन्त चाहिँ अःपुल। अय्‌या चाहिँ थ्वइत चाहिँ भचा तःधंगु संस्था दय्‌केबलय् चाहिँ प्रशासनिक नजरं नं थीबलय् चाहिँ ग्यायु कथं यायेगु पति संस्था माः धकाः हिसाबं चाहिँ विभिन्न जिल्लां निसें कयाः उपत्यकाय् दु परिवारत व फुक्कसित नं छथाय् तयाः चाहिँ थ्व इन्द्रेणी सांस्कृतिक समाज धकाः चाहिँ यायेगु धकाः निर्णय जुल। हजुर। इन्द्रेणी छाय् तःगु धकाः धाःबलय् इन्द्रेणी न्हय्‌गू कलर दइ नि। हजुर, पक्कै। न्हय्‌गू कलर चाहिँ छगू हे जुइबलय् सूर्यया किरण वइ नि। हजुर। व थें तुं चाहिँ विभिन्न जनजाति, भाषाभाषीया पति छगू दक्वसिनं चाहिँ एकगत कथं चाहिँ इन्द्रेणी धकाः चाहिँ छगू नामकरण जुल। झीपिं थन नेवाः बाहुल्य दुथाय् च्वंपिं जुयाः चाहिँ झीसं नेवाः कार्यक्रमय् बढी फोकस याना। मखुला। हजुर। अले थुके तामाङ समुदायपिं दु, खस नेपाली समुदायपिं दु, तराईपिं दु, फुक्कसिनं छगू जोइन्ट एक ढिक्का इन्द्रेणी सांस्कृतिक समाज धकाः चाहिँ झीसं गठन यानागु 44 साल यानागु। अथवा थ्व 35-36 साल हे झीसं जनवादी संस्कृति जुयाच्वंसां नं, अन थाय् तिनि बहसोस जुयाः गठन जूगु दु। हजुर। 36-37 सालपाखे जः खः। इन्द्रेणी सांस्कृतिक समाज विधिवत रूपं निस्वंगु जुल। 44 साल। 44 साल। अबलय् चाहिँ थीथी ज्याझ्वः चाहिँ न्ह्यानाच्वंगु जुल। न्ह्यानाच्वंगु। न्ह्यानाच्वंगु जुल। तर पञ्चायतया इलय्, गु पञ्चायतया दमनया इलय् जनतायात सुसूचित यायेत संगीतया माध्यमं गु छिकपिन्सं छगू लँ ज्वनादिल, गु लँय् पलाः न्ह्याकादिल। थौं झीसं व्यवस्था परिवर्तन जुइधुंकल। उगु व्यवस्था परिवर्तन हयेगु निंतिं थीथी थासय् ज्याझ्वः न्ह्याकादिल, सांगीतिक ज्याझ्वः न्ह्याकेगु झ्वलय् गज्याः गज्याःगु हाथ्यात वल, गज्याः गज्याःगु चुनौती वल, बःचाहाकलं लुमंके माल धाःसा गथे यानाः लुमंकादी छिसं? आः थ्व पञ्चायत इलय् चाहिँ कार्यक्रम यायेत तसकं थाकु, पुलिस प्रशासनं डिस्टर्ब जुइबलय्। हजुर। झीगु कार्यक्रमया प्याटर्न खनीबलय् इमिसं चाहिँ रोके यायेगु बाध्यता जुइ। हजुर। छगू झीगु परम्परागत छु धाःसा गुनपुनि इलय् चाहिँ नेवाःतय् परम्परा अनुसार हास्य व्यंग्य नं जुइगु, मखुला, अले उ टाइमय् भतिचा प्रशासनिक लुज दु। टाइमय् चाहिँ झीसं उ गुनपुनि ताकाः चाहिँ कार्यक्रम चाहिँ यक्व बने याना। अले उ गुनपुनिबलय् तयार जू कार्यक्रम झीसं स्वन्ति तक चाहिँ लन्च जुइ। व उलि तक लन्च जुइ, जुइ अर्थ छु धाःसा विभिन्न टोल टोलय्, विभिन्न गामय् गामय् झीगु सांस्कृतिक यात्रा चाहिँ व जुयाच्वनी। देश छकः उ ढंगं चाहिँ न्ह्यानाच्वनी। हजुर। उगु इलय् गज्याः गज्याःगु प्रस्तुति बियादिया मला, बःचाहाकलं न्यंके माल धाःसा छु न्यंकादी? आः, उगु टाइमय् चाहिँ गय् धाःसा लोकल्ली दुगु पति छगू विकृति विरुद्ध व्यंग्य लुकेगु पति होला। अले चाहिँ पञ्चायत व्यवस्था विरुद्धगु पति खँत बीगु, हास्य व्यंग्यत प्रस्तुति यायेगु होला। सामाजिक विकृति विरुद्ध प्रस्तुति यायेगु, थथे थथे चाहिँ ज्या जुजुं वनाच्वंगु जुल। हजुर। आः उ टाइमय् चाहिँ झीसं नेवाः भाय् जक मखु, खें भाय् नं नाप नापं प्रस्तुति याना वनाच्वंगु जुल। दसु छगू छपु म्ये हाले माल धाःसा वा छगू प्रस्तुति बी माल धाःसा छु लुमंकादी थ्व इलय्? आ, व यक्व पुलां जूगुलिं चाहिँ दक्व लुमंकेत ला थाकुल, छत्वाःचा? छत्वाःचा चाहिँ यक्व हे थ्व भेगय् चाहिँ उबलय् टेलिभिजन मरुबलय् मस्तय् म्हुतुइ म्हुतुइ तकं थ्यंकेत सफल जूपति छपु म्ये दु का। व चाहिँ चितवनयाम्हपति खुसीराम पाख्रिन धाःम्हय्सिगु म्ये। हजुर। झीसं उ टाइमय् चाहिँ झीके बाजागाजाया साजसज्जा नं मरु। मादल छगू, गिटार छगू जक थानाः जिं थःस्यां म्ये हाला। हजुर। गीति अपेरा बने जूगु दु का। व तसकं ऐतिहासिक म्ये। व गय् म्ये धाःसा लँ दय्कीपिं मजदुरतय् सम्बन्धी, लँ ला छिकपिन्सं दय्कल। हजुर। व लँय् मोटरय् छिकपिं च्वने दइ मखु। अले व लँ दय्केत चाहिँ छिकपिन्सं चाहिँ यक्व दुःख सिल। कमाइ याइम्हय्सिगु ठेकेदार। हजुर। धकाः धाःपति छगू खँय् मय्‌जुयाः जिं प्रस्तुति याये। हजुर। हला? गैंती बेल्चा उचालेर पहरालाई छिचोलेर डाँडाकाँडा बाटो बनायो। के पायो नि कुल्ली दाइले, के पायो नि कुल्ली भाइले, ठेकदारले पैसा कमायो। हजुर। मजदुरतय्गु, मजदुरतय् पक्ष ति। जनताया पक्षयागु म्ये हालाः थीथी थासय् वय्कःपिनिगु सः थ्वय्काच्वनादीगु जुल। आः तक नं थ्वय्काच्वनादीगु हे जुल। थज्याःगु ज्याझ्वः न्ह्याकाच्वनादीगु दु कि छिकपिन्सं जनताया निंतिं धकाः हे जन सांस्कृतिक समाजपाखें इन्द्रेणी सांस्कृतिक समाज जुयाः पलाः न्ह्याकाच्वनादीगु इलय् थीथी राजनीतिक आस्था दुपिं नं दु। हजुर। उकिं यानाः छुं प्रभावित जू दु कि मरु, लिच्वः लाःगु दु कि मरु, समाजय् स्वयेगु मिखा पाःगु दु कि मरु? एकदमै दु। व छु दु धकाः धाःबलय् चाहिँ जितः थःत अनुभव जू, अन्यथा कयादी मते हला। व छिगु अनुभव? अँ, जिगु अनुभव, अँ। हजुर। थ्व जि किपू वइम्ह मचा, किपू वरपर सुरु सुरु बहुदल वये धुंसां थन प्रभाव ला वामपन्थी हे प्रभाव जुल नि। व जू आधार छु धाःसा पञ्चायत इलय् नेतृत्व सडकय् वये मफुपति अवस्था, कलाकारं जमिन छु झी माटो मलिलो वापित जीक चाहिँ चा हिलो यानाब्यूपति। हजुर। कलाकारतय्सं व आधार दय्काब्यू व चाहिँ। आधार दय्काब्यूपति। अन थाय् उपरि अवस्था व झीगु कार्यक्रमं चाहिँ जनताय् चाहिँ परिवर्तन माःपति आवश्यकतायात चाहिँ उजागर याःगु। थ्व व्यवस्थां जी मखु, परिवर्तन माःगु सन्देश कार्यक्रमयापति छगू अथेनं चाहिँ व्यक्त जुयाच्वनी। हजुर। व आधारय् चाहिँ झीसं न्हाचः धयाथें दँय् छकः जूसां व 3-4 महिना कार्यक्रम चाहिँ न्ह्याकेबलय् उकी चाहिँ छगू बल्लाःगु आधार बने जूपति दँ महसुस दु। हजुर। उकिं यानाः मनूत चाहिँ वामपन्थी झुकावय् नं चाहिँ मनूत खनेदुपति खत। उकिं यानाः चाहिँ छगू राजनीतिक परिवर्तन जुइ धुंकाः उकी छुं प्रभाव याःगु, ज्या याःगुपति महसुस जू। हजुर। दलगत राजनीतिगु मिखा चाहिँ गथे लिच्वः लानाच्वंगु दु? गथे कि छिकपिन्सं ज्याझ्वः न्ह्याकादिल। थ्व चाहिँ थुगु दलया आस्था दुम्ह मनुखं याःगु, जिपिं वने मज्यू धकाः ब्वति काःगु दु कि मदु, मला व पाखें चाहिँ तापाक च्वनीगु अयुपति घटना चाहिँ जूगु दु कि मदु? छाय्धाःसा छिकपिन्सं ला मुक्कं यानाः जनताया निंतिं हे सः थ्वय्काच्वनादीगु दु नि सा। अथेसा दलगत राजनीतिया कारणं चाहिँ व पाःगु मिखां स्वःगु दु कि मदु? व छौ इलय् ला न्हापा गुलि तक नं जूगु दु धाःसा, छौ राजनीतिक आस्था दु, मेव फ्यामिली हाव मि तक महाल्यूपति संस्कार तक नं बसे जू खः। हजुर। आ, वइत परिवर्तन जुयाः चाहिँ एक आपसय् चाहिँ सादा सात याना, हिलाबुला याना चाहिँ कार्यक्रमय् चाहिँ सहभागी जुइपति बानी जुया वःगु दु। हजुर। छाय्धाःसा चाहिँ छौ अवस्था गयौ सिर्जना यात धाःसा राजनीतिक परिवर्तन जुइधुंकाः सत्ताया समीकरणय् ला गुबलें गुम्हनाप, गुबलें गुम्हनाप मेलमिलाप जूसा झी जनताया आवाज थ्यंकीपिं खः। झी कलाकारतय् बिचय् चाहिँ छाय् भिन्नता? झासँ, नापं च्वना ज्या या। थ्व ज्या या सुरु यानागु कारणं याना झीसं इन्द्रेणी सांस्कृतिक समाजं कार्यक्रम यायेबलय् आग्रहपूर्वक स्वउ मखना। पूर्वाग्रह मरु। फुक्क पक्षपिन्सं सहभागी जुया स्वया, उखुन्हुया कार्यक्रम दथुइ नं उ ढंगं चाहिँ दर्शकत खनादी। छौ आस्थापिं जक मखु, विभिन्न आस्थापिं थीथी आस्थापिन्त, अँ। थीथी आस्था दुपिन्त छगू हे थासय् थासय्, अँ। हेगु, मंकाःकथं हेगु कुतः चाहिँ इसासं याःगु जुल, अँ। व आधार धयु संगीत जुल। कलाकारतयु माध्यम जुल। गु छिसं नकतिनि नं धयादिल, थीथी आन्दोलनया व लिधंसा धयागु हे कलाकारया संगीत खः, कला खः धकाः। छु धात्थें थ्व देशय् आःया इलय् कलाकारतय्गु सम्मान जुयाच्वंगु दु कि मरु, उचित मूल्यांकन जुयाच्वंगु दु कि मरु? छम्ह सांस्कृतिक समाजया नायःकथं मूल्यांकन यायेमाल धाःसा गुकथं यानादी? आः एकदम ग्यसुलाःगु चाहिँ न्ह्यसः तइगु चाहिँ ला। थुकिया भतिचा चाहिँ गम्भीर प्रश्न दु। म्हिगः चाहिँ जनताया कलाकारत, राजनीतिक आस्थाया पार्टीतय्त मदय्कं मगाः। न्हापा। ल। आः गु परिवर्तन जुया चाहिँ सत्ता ल्हातय् कायेत वल। हजुर। व अनुसारं चाहिँ न्हापायापिं जनवादी कलाकार, प्रगतिशील कलाकारतय्त सत्ताय् थ्यंपिन्सं चाहिँ ल्वःमंकूगु चाहिँ अवश्य दु। आवश्यकता मताय्कल। हजुर। उ कारणं याना चाहिँ पुलांगु संघर्षमय जीवनय् वःपिं कलाकारत लिउने लाःगु नं। हजुर। थ्व खँय् चाहिँ भचा नुगः मछिं। नुगः मछिं। वय्कःपिन्त छु धयादी? आः वय्कःपिन्त चाहिँ छु धयादी धाःसा प्रत्येक राजनीतिक सत्ता, राजनीतिक पार्टीतय् जवाबदेही व जनताया खः नि। पक्कै। व जनतातय् सुसूचित व सभ्य, सुसंस्कृत याये मफुतले च्वय् च्वंपिनिगु व टिके जुइ मखुत धइगु पति जिरत फेल जुइगु। हजुर। अले गु व आधारयात ल्वःमंकल, उकिं याना चाहिँ दुर्घटना जुइगु पति सम्भावना दु धइगु। आः छाय् धायेबलय् जनताया विश्वास मयाइबलय् ला चाहिँ ध्यबा व पावरय् जक विश्वास याः वने धायेबलय् व पावर ला छन्हु ला मदये फु जुइ नि। पक्कै। जब जनता पावर ताय्की मखु, उबलय् ला चाहिँ सिरियाया थासय् थ्यंथें न्ह्याम्ह जुइमाः। हजुर। अझ चाहिँ व पक्षय् चाहिँ नेतागणपिन्सं सांस्कृतिक उत्थानया लागि थ्व जनपक्षीय संगीतकर्मीतय्गु लागि चाहिँ छगू प्रोत्साहन यायेगु कथंया पति ज्याखँ मन्ह्यात, थ्वइत चाहिँ गांगामय् चाहिँ थ्वया पति वातावरण सिर्जना मयात धकाः धाःसा सत्ता चाहिँ छु का, थौं दुम्ह कन्हय् मदये फु नि। पक्कै। 240-50 वर्ष दुम्ह राजां चाहिँ थः फुइ माःगु पति कल्पना याःगु खइ ला? खइ मखु नि। धाःसा अब थौंकन्हय्‌पिं नेतृत्वं चाहिँ व सिरियात छुं थाकु मजू धइगु पति खँ। जब जनता जागृत जुइ, न्ह्याउ नं जुइ फु। जुइ फु। जनता प्रमुख ताय्के माःगु पति खँ। हजुर। अब जनतायागु चेतना स्तर ब्वलंकेगु निंतिं, ब्वलंकेगु निंतिं। जनस्तरय् जनसांगीतिक कथं ज्याझ्वः यानाच्वनादीगु दु। अले प्रगतिशील म्ये व जनताया म्ये धाय्साथं इन्द्रेणी सांस्कृतिक समाजयात नं थौंकन्हय् लुमंकाच्वंगु स्थिति दु। गु स्थापना कालनिसें थौं तक मदिक्क हे निरन्तर रूपं जनताया निंतिं म्ये हालाच्वनादीगु दु, जनतायात सुसूचित यायेत हे ज्याखँ यानाच्वनादीगु दु। स्थापना कालनिसें छिगु ई तक थ्यंबलय् संस्थापक श्रद्धेय रायन श्रेष्ठनिसें थौं तक छिगु कार्यकाल तक थ्यंगु ई तक इसासयात ब्वलंकेगु निंतिं सुसुयागु चाहिँ भूमिका महत्त्वपूर्ण जुल, वय्कःपिनिगु योगदानयात लुमंके माल धाःसा सुसुयात चाहिँ लुमंकादी? आः थ्व झीसं इन्द्रेणी सांस्कृतिक समाज इसास गु दु। सुरुवात यानाबलय् चाहिँ या अवस्था व आःया अवस्था भचा पाः दु। हजुर। व छु पाः दु धाःसा सुरुवात यानाबलय् चाहिँ देशव्यापी दु। इसास। होला। देशव्यापी दु, बिचे बिचे यक्व हे उतार चढाव नं जुल। उ स्थापना यानाबलय् रायन दाइ चाहिँ पहिलो अध्यक्ष जुयादीबलय् हजुर। उबलय् चाहिँ झीसं प्रसिद्ध साहित्यकार पारिजात वय्कःयात मानार्थ अध्यक्ष याना, वय्कःयात मानार्थ अध्यक्ष याना चाहिँ इसास गठन जुल। हजुर। अले चाहिँ उ टाइमय् चाहिँ रायन श्रेष्ठ लगायत विविध भाषीपिं दु, निनु चापागाईं नांम्ह चाहिँ समालोचक, हरि गोविन्द लुइँटेल नांम्ह चाहिँ साहित्यकार लगायत चाहिँ साहित्यकार, कलाकार यक्व हे वरिष्ठ वरिष्ठपिं दु। अब बिचे चाहिँ उतार चढावया क्रमय् चाहिँ गुबलें चाहिँ सुषुप्त जुल, गुबलें छु जुल, उबलेया संगठनात्मक संरचना अनुसार न्ह्यानाच्वं, यक्व थाय् मन्त, तर हजुर। इसासयात नुगलय् चाहिँ तयातःगु यक्व हे लुइका। व इसासयात नुगलय् तयेत सफल जू, थ्व कीर्तिपुर कचाया खः। न्हापा कचाया रूपय् दु थ्व। हजुर। आः थ्वयात चाहिँ परिवर्तित अवस्थाय् चाहिँ झीसं स्वयेना बिरास। थ्व संस्था चाहिँ इतिहास दु पति। पारिजात थें ज्याःम्ह मानार्थ अध्यक्ष दु संस्था। हजुर। झीसं निरन्तर म्वाका तये माः का चाहिँ, झीसं थ्वयात चाहिँ न्हापा पञ्चायत कालय् ला दर्ता याइ खँ हे मन्त। आः थ्व संघ संस्था अन्तर्गतया पति झीसं संस्था दर्ता याना। हजुर। आः यानाच्वंगु झीसं जुल। याकाच्वंगु जुल। हजुर। आः, झीगु समाजय् थीथी खलः पुचः दु। गुलिसां दिसिलाक ज्याझ्वः न्ह्याकाच्वंगु दु, गुलिसां स्थापना जक जुयाच्वंगु दु। गुलिसिया नुगलय् मेमेगु थीथी संघ संस्था नं निस्वनेमाः धकाः बिचाः ब्वलनाच्वंगु नं दयेफु। छगू संस्थायात ब्वलंकेगु निंतिं व सुथांलाक न्ह्याकेगु निंतिं सुसुयागु ल्हाः जुइ जुइ, गथे यानाः चाहिँ बांलाक सुथांलाक न्ह्याके फइ जुइ? गथे कि इन्द्रेणी सांस्कृतिक समाजयात हे छिसं ब्वलंका च्वनादीगु दु, न्ह्यःने यंका च्वनादीगु दु, गुकथं चाहिँ व सम्भव जुल? थुकी चाहिँ गथे धाःसा दक्वय् न्हापां चाहिँ निस्वार्थपना माः। थ्व संस्थाय् सांस्कृतिक रूपं गतिविधि यायेबलय् आर्थिक रूपं थःत चाहिँ साथ दइ मखु। हजुर। उल्टा तये माले फु। थ्व तयेमाःगु आवश्यकता छु धाःसा थ्व सामाजिक सुधारय् चाहिँ थ्व योगदान थजु। हजुर। थ्व भावं चाहिँ भोलेन्टियर स्वयंसेवक भावना दत धाःसा जक थ्व कार्यक्रम न्ह्याके फइ। नसा फइ। समाजया निंतिं थःसं छुं यायेमाः धइगु भावना भावना दयेमाल। दःसा जक जुइ। नसा फइ मखु। वहे कारण इसास थौं तक थन थ्यनाच्वंगु खः। अब वय् छिसं चाहिँ 43औँ वर्ष तक संगीतय् चाहिँ दुवय् जुयाः लगे जूम्ह झी गुजे मालाकार। वय्कःके स्वार्थ दुगु जूसा उलि जिपिं निम्ह नाप च्वने मफइ। निम्ह निस्वार्थपिं संस्थाय् दुगुलिं मेपिन्त नं व चाहिँ प्रेरित याये फु जुल। हजुर। प्रेरणा बी फु जुल। अले मेपिं नं वहे प्रेरणा कथं चाहिँ साथ दु जुल। दक्वय् भोलेन्टियर, दक्वय्। आः, म्हिगः म्हिगः इलय् चाहिँ विभिन्न कलाकारत दु, कलाकारिता स्वयेगु नजरिया नं पाः समाजय्। थ्व प्याखं हुइम्ह, म्ये हालीम्ह धाःसा चाहिँ थ्व स्यनीम्ह, थ्व मामलाम्ह कथं छगू जमानाय् उकथं का। हजुर, हजुर। होला। खः। अया चाहिँ म्ह्याय् मस्तय्त चाहिँ कलाकार यायेगु खँय् चाहिँ छेँ अभिभावकं मान्य उजं मब्यू। उजं मब्यू। हजुर। आः छकू चाहिँ इतिहास छ जरे, जि थः कलाकार जि हे, जि न्हापां मिसा पात्र जुयाः चाहिँ नाटक यानाच्वनागु। उगु इलय् मिसाके त प्याखं मया मज्यू जुया। मज्यू टाइमय् चाहिँ जि थः हे मिसा कलाकार जुया चाहिँ प्रस्तुत जुया दु। हजुर। जि व इतिहास कन्टिन्यू या। उ ढंग चाहिँ जुले आः थौंकन्हय् चाहिँ कला नं छगू अपरिहार्य। छगू समाजय् इज्जत साथ च्वनेत चाहिँ छगू चाहिँ व्यक्तित्व निर्माण यायेत है नि कलाकारी आवश्यकता जुइ। हजुर। कलाकार जुइसे कि माःगु थें अवस्था सिर्जना जुइ। उकी याना चाहिँ जिरा छु गर्नु ले हजुर। आः थौंकन्हय् इसासय् चाहिँ गुलि नं केपिं म्ये हालादीपिं दु, दक्व दु। हजुर। फुक्क एजुकेटेड। गुलि प्राध्यापक दु, गुलि मास्टर्स सिधःपिं दु, हजुर। गुलिसिं इन्जिनियर सिधःपिं दु, होला। थ्व ढंग जुले आहा, थ्व टिमयात चाहिँ मजबुत याःपिं वय्कःपिं सकलें खः। हजुर। आःयागु कार्यकालय् लुमंके माःपिं सुसु दु, सुसुयात चाहिँ लुमंकादी? जस्तो? गथे कि थौंयागु इलय् गुगु खुना ज्याझ्वः नं दिसिलाका न्ह्याःगु जुल। इसासयात ब्वलंकेगु निंतिं, न्ह्याका यंकेगु निंतिं, अझ बांबांलाःगु ज्याखँ यायेगु निंतिं, इसासया कार्य समिति दुजः धकाः व इसासयात न्ह्यःने यंकेगु निंतिं मदिक्क ज्याखँ यानाच्वनादीपिं दुजःपिनिगु नां कनेमाल धाःसा, न्ह्यथनेमाल धाःसा, सुसुयात लुमंकादी? अब मेन ला चाहिँ छिसं कार्य समिति जि थः हे अध्यक्ष। हजुर। गुजे मालाकार उपाध्यक्ष। अले चाहिँ सचिवय् चाहिँ लेखक व कवि राजेन्द्र कुमार पुता। हजुर। अले चाहिँ छौ कोषाध्यक्ष हिसाबं चाहिँ रानी शोभा महर्जन। सदस्य रूपय् चाहिँ कार्य समिति सदस्य रूपय् चाहिँ मिना महर्जन। अले चाहिँ नुछे दर्शन, सिलकुमारी छम्ह डान्सर खः, वय्कः नं दु। अले व अलावा फुक्कं चाहिँ झी जनरल दुजः हे जुल। हजुर। आ व फुक्कं चाहिँ झीसं दक्वसित नं चाहिँ सहमत जुइ खालो ढंगं चाहिँ झीसं ज्याखँ न्ह्यब्वये जुल। अले वय्कःपिं सकसिनं साथ सहयोगं चाहिँ गु न्हाचः धयादिल, आर्थिक लाभ सुयागु नं मरु, तर निस्वार्थ भावं याना चाहिँ इसासं न्ह्यःने वयाच्वंगु खः धकाः धयादिल। तर थौंया इले आर्थिक लाभ मदय्कं न्ह्यःने वनेत चाहिँ गुलि तक सम्भव दु, गुलि तक पाय्छि जुइ चाहिँ ताय्कादिया? आ कलाकारितां हे चाहिँ जीविका निर्वाह यायेमाःपिन्त ला इसासय् थाकुइ वये जुल। हजुर। होला। आ झी इसासय् चाहिँ छौ छु धाःसा उखुन्हु गु वाद्यवादक पासापिन्सं सहयोग याःपिं। वय्कःपिं मेमेथाय् चाहिँ छौ का पेशागत ढंगं बाजागाजा थानाच्वनादीपिं खः। हजुर। अले थ्व इसासयापट्टि गुखालुपट्टि ट्रेन्ड खः। स्वयंसेवा याःपट्टि। हजुर। व भावं चाहिँ झीत म्हस्यू कारणं याना वय्कःपिं सहयोग यायेत तयार जू का। हजुर। होला। अले चाहिँ इसासय् नं चाहिँ छौ छु भाव दु, सम्भव दतले चाहिँ झीसं कलाकार पासापिन्त नं झीसं नं सहयोग यायेमाः, संस्थागत रूपं नं सहयोग यायेमाः धइगु मान्यता चाहिँ दु। हजुर। होला। आ व अवस्था झीसं चाहिँ, झीगु चाहिँ ग्राउन्ड हे भर जुइ। झीसं चाहिँ गु ढंगं चाहिँ सेवा याये फइ, व ढंगं याये फइ जुया चाहिँ कम से कम नं चाहिँ झीसं वये वनेबलय् चाहिँ माःगु ट्रान्सपोर्टेसन नं जकसां म्यानेज यायेमाः धइगु भाव चाहिँ दु। हजुर। आ व झीसं गुलि तक क्षमता जुइ। आ झी थ्व उखुन्हु प्रोग्राम यानागुपट्टि, गु गुजे मालाकारया प्रोग्राम यानागुलिइ हजुर। आ चाहिँ झी स्टेज जुल, साउन्ड जुल, विविध खर्च ला चाहिँ झ्यातुक हे दु। हजुर। आ व संस्थायात ल्यं मल्यंसां तबि नं व प्रोग्राम सिधः वये झी तःधंगु सम्पत्तिया रूपय् चाहिँ कयागु। थ्व उपलब्धि जुल। उपलब्धि। हजुर। इसासया जन्म प्रगतिशील म्येपाखें जनतायात सुसूचित यायेगु निंतिं जूगु जुल। पञ्चायत इलय् व्यवस्था परिवर्तनया निंतिं जूगु जुल। जनतायात जनस्तरय् दुहां वनाः सुसूचित यायेगु निंतिं। थौंया इलय् थीथी व्यवस्था परिवर्तन जुइ धुंकूगु दु। देशय् थीथी नेतृत्व नं वयाच्वंगु दु, थीथी कथंया शासन प्रणाली जनतात म्वानाच्वंगु दु। छित गथे ताः, थौंया इलय् नं प्रगतिशील संगीत, प्रगतिशील म्येया आवश्यकता दु कि मरु, सान्दर्भिकता गुलि तक ताय्कादिया? थुकिया सान्दर्भिकता? प्रगतिशील म्येयापट्टि सान्दर्भिकता गुबलें तनी मखु। हजुर। व चाहिँ न्ह्याबलें आवश्यक जुयाच्वनी। प्रगतिशील धइगु चिज म्हिगः प्रगतिशील जूगुपट्टि खँ आःया अवस्था चाहिँ फेल जुइ। न्ह्यः जूगु अवस्था स्वयां नं हानं प्रगति वनेमाःगुपट्टि आवश्यकता जुइ। धाःसा प्रगतिशील गु शब्द खः, व न्ह्याबलें आवश्यक जुइ। यथास्थिति सिकं न्ह्यावनेगु लागि ला व सिया प्रगति जुइपति लँपुल माली माली। हजुर। व कारणं यानाः व प्रगतिशील धाःपति गु खँग्वः खः, व निरन्तर दयाच्वनी, यानाच्वनेमाःपति खः। व दितकिले समाजय् परिवर्तन जुइ। हजुर। तर थौंया इलय् ला न्ह्याइपुकेगु निंतिं मेत न्यनाच्वनी, मनोरञ्जनया हिसाबं चाहिँ मेत लोकं ह्वानाच्वंगु दु, संगीत लोकं ह्वानाच्वंगु दु। प्रगतिशील मे चाहिँ भति चाहिँ लिकुनाच्वंगु चाहिँ ताय्‌काच्वना। छित गथे ताः? अवश्य नं चाहिँ जनमानस, सामान्य मनूतय्सं मनोरञ्जनया माध्यम काइबलय् चाहिँ छौ खालपतिगु युवा युवती, ल्याय्म्ह ल्यासेयापतिगु संवाद, ल्याय्म्ह ल्यासेतय्त चाहिँ गु आकर्षित याइपति, साधारण रूपति मेत पपुलर जुइ जुल नि। हजुर। झी नेवाः मे नं अय्‌पति मेत यक्व हे वःगु दु, मखुला। उ जूगु कारणं यानाः चाहिँ समाजय् चाहिँ गु परिवर्तनया आवश्यकता खनीपति खः, व उपस्या खंकी मखु जुल, कम मनूस्यां सुरुवात जुइगु खः। अज्या चाहिँ व चाहिँ प्रगतिशील मे धाःगु चाहिँ कम मनूतय्सं न्यनाः व कम मनू न्यंपिं चाहिँ प्रभावित या, इमिसं प्रभावित यायेमाःगु खँ जुल। हजुर। साधारण मेत ला चाहिँ सकस्यां चाहिँ आहा, बांला, प्याखं हुइ छिन्दा ज्यू खँ त जुल नि। हजुर। उकथं चाहिँ समाजय् चाहिँ। दकले लिपा छिगु खँल्हाबल्हा न्यनाच्वनादीपिं, अले देय्‌या निंतिं छुं यायेगु इच्छा दयाः नं व वातावरण मर्या दिकदार चायाच्वंपिं सकल स्वकुमिपिन्त चाहिँ छु धयादी? मखु, थ्व झीसं हरेक चिज सकारात्मक सोच चाहिँ धैर्य मयाक वइ मखु, धैर्य यायेमाः। हजुर। दकले न्हापां थः शुद्ध जुइमाल, अले जक मेपिन्त शुद्ध याये फइ। थः शुद्ध मजुइक मेपिन्त छुं नं याये फइ मखु। निरन्तरता बिल धकाः धाःसा व समाजय् चाहिँ ग्वाहालि जुइ नि, परिवर्तन हे। भिंगुले निरन्तर थःगु पला न्ह्याका च्वनेमाल। भिंगु विचार तया। एकदम। पहिला थःसं भिंगु विचार तयेमाल। अले लिपा तिनि भिना वनी धइगु छिगु विचार जुल। हजुर, हजुर। हजुर, अतिकं च्वछाये बहःगु विचार तयादिल। आ, बाय्‌गु ई नं जुइ धुंकूगु दु, बाया वनेगु न्ह्यवः दकले लिपा हाकनं छगू छिगु म्ये न्यनेगु जुइ, वय् म्ये न्यनाः हे छिनाप बाय्‌गु जुइ। आ, छपु न्हाचा छकूचा थ्व म्ये न्यंका। हजुर। आ, जिं नेवाः म्ये छकूचा न्यंके। थ्व म्ये चाहिँ श्यामदास प्रजापति, वय्‌कः मन्त। वय्‌कलं च्वयादीगु म्ये, थ्व अमरराजया खः ला सुया खः संगीतकार, व म्ये छकूचा जिं न्यंके का। हजुर। जीवन खुसी खः मदिसें न्ह्यायेमाः, ग्यानाः गबुले लिचिले मते। जीवन खुसी खः मदिसें न्ह्यायेमाः, ग्यानाः गबुले लिचिले मते। छथें दुःखीपिं, छथें सुखूपिं, झी जक मखु न्हां, गुलि दु गुलि, छंके नं घाः दु, जिके नं स्याः दु, छंके नं घाः दु, जिके नं स्याः दु, थुइके मफु न्हां पागु थुलि। पालक छिपिं सकलें ज्यायेमाः, ग्यानाः गबुले लिचिले मते। जीवन खुसी खः मदिसें न्ह्यायेमाः। हजुर स्वकुमि भाजु मय्‌जुपिं, हलिमय् थ्वयाच्वंगु सःया थुगु ब्वय् छिकपिन्सं न्यना हे दिल, इन्द्रेणी सांस्कृतिक समाजया नायः भाजु वीर प्रसाद भन्सारीजुया सः। वय्‌कलं इन्द्रेणी सांस्कृतिक समाजया स्थापना गुकथं जुल, अले इन्द्रेणी सांस्कृतिक समाजं छु छु ज्याखँ यानाच्वनादीगु दु धकाः धया हे दिल। जनताया निंतिं निस्वार्थ भावं सेवा यायेगु निंतिं इन्द्रेणी सांस्कृतिक समाजया स्थापना जूगु व समाजया निंतिं छुं यायेमाः धइपिंगु नुगः क्वसाःपिं हनेबहःपिं कलाकारपिनिगु ग्वाहालिं व तिबलं चाहिँ इन्द्रेणी सांस्कृतिक समाज थन तक थ्यंगु खः धकाः नं वय्कलं कना हे दिल। नापं कन्हय्या दिनय् छु छु यायेगु खः धकाः नं वय्कलं धया हे दिल। अथे हे थःसं भिंगु बिचाः तयेमाः, अले भिंगु बिचाः तयाः मदिक्क पलाः न्ह्याकल धाःसा व पलाः सुथां लाइ धकाः नं वय्कलं कना हे दिल। वय्कःया बिचाः, वय्कःया नुगःसः छितः गथे ताल? पक्कै नं छुं नं सल्लाह सुझाव दःसा जिमित स्वापू तयादी धकाः भलसा कयाच्वना। मेगु ब्वय् मेम्ह छम्ह हनेबहःम्ह व्यक्तिया नुगः सः ज्वनाः छिकपिनिगु दथुइ वयेगु हे जुइ। मेगु ब्व तकया निंतिं जितः नं बाया वनेगु उजं बियादिसँ। थौंयात बाय्। सुभाय्।